الله أكبر، الله أكبر. ТӀарикъат ккола хӀакъикъаталда инсан Аллагьасда цеве нечезавулев жо, инсан Аллагьасда цеве гӀодизавулев жо, инсан хӀалалаб тӀалаб гьабизе тӀамулев жо, инсан хӀарамалдаса рикӀкӀалъизавулев жо, инсанасулъ, бусурбанчиясулъ вара цӀикӀкӀизабулев жо, такъва цӀикӀкӀизабулев жо, гьеб жо ккола тӀарикъат. Инсан ахлакъазде, тӀабигӀатазде вачулев жо, лъикӀалдасаги лъикӀаб тӀабигӀат. Гьелъ тӀухьдузда хъвалелдасан ккола, дудасаги берцинал тӀабигӀатал ругев чи дуда вихьанани, дуда лъайла дов дудаса тасаввуфалъул рахъалъ цеве ккарав вукӀи. Берцинал тӀабигӀатал шаргӀалъул рамкаялда ругелха. Жакъа нилъер заманиялъ берцинал тӀабигӀаталлъун рикӀкӀула цо чи биччарав гӀанкӀу гӀадин вугунани, чӀужуялъул гӀаврат бихьаниги щибго абуларев, ясалъул гӀаврат бихьаниги, къватӀияхъул йихьаниги щибго абуларев, шубгьа-хӀарамалъулъ вугониги уптун жиндирго цо жал гьарулев вукӀулев, гъовли ааломала чи вукӀула гъов, щегурелъидал, азие мешает гьабуларого вукӀун рекъаризе. Гьеб лъикӀлъи кколаро, лъикӀлъиги квешлъиги хал гьабула шаргӀалъул рамка цӀуни-цӀунунгутӀиялъул рахъалдасан, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Аллагьасул диналъе ццин бахъи бахъунгутӀиялдасан. Жиндир хурма мадугьаласул гӀакдаца кварамахалъ гъов таманчаги бахъун гъов чӀвазейилан вуртулев, амма жиндир хъизан алуялда мункараб жо бихьидал вуцӀцӀун чӀулев даюслъун, Аллагь рехсезе, Аллагь, Аллагь, Аллагьин абун, гьасул гьаб зикру хӀакъикъаталда лъие къварагӀун бугеб гьедагӀан къимат гьечӀеб, гъират гьечӀеб, ццин бахъи гьечӀеб, мадугьаласул гӀакдада ццин бахъулеб бугев жиндир хӀакъикъаталда, амма жиндир хъизан алуялда ццинги бахъичӀого жив даюслъун гьавулев вугев, гьелъул жиндие ургъел гьечӀев. Гьеб нилъеда лъазе кколев жо нилъ ругеб бакӀалдасан, цинги нилъеца рамка цӀунизе кканани, шаргӀалъ бихьизабураб,